Kynsa dyllans an dowlen nowodhow An Mis, dri dhywgh hwi a wren pub mis an nowodhow yn Kernowek. Y'n dowlen ma, Kernowegor meur y hanow a verow. Gorhel a wra mos a-dhyworth an Tamar rag enesow distruys gans Irma. Tenkys an taves yw dadhlys, ha meur a dhyskyblon a Gernowek yw aswonys wosa seweni y'ga apposyansow. Dydh da dhywgh hwi. Richard Gendall re verwis an mis ma, 99 bloodh y oos. Y hanow bardhek o Gelvinek, ha dres y vewnans oll ev a wre studhya gonisogeth ha taves, skrifa kanow ha performya gans henwyn meur kepar ha Brenda Wootton. Aswonys heb mar o rag skrifa an lyver Kernowek Bew. Pan wrug vy dalleth dhe dhyski Kernewek yn Essa, henn o an lyver yth esen ni orth y usya, hag lyver pur sempel o dhymm vy, dehner an Kernewek, gasa y skol a-dro dhe 15 bloodh, hag lyver marthys o, hag fordh da dhe entra yn fordh dyski Kernewek yn es. Ow hensa kov, henn o ha my a-dro dhe 1 bloodh, hag ow koska gans nebes fleghes erel, hag agan kerens o kevewi yn chi Peter Angove. Ha ni fleghes, ni a wrug gwari gans an fleghes Dick, hag ow thas ha Dick a wrug kesoberi orth taklow Mebyon Kernow. Wel, heb mar oll y hwithrans a-dro dhe Gernewek diwedhes, ev a worras yn golow an jydh oll an pyth a hwarva dres an 17ves, 18ves kansbledhynnyow. Hag martesen nyns o diskwedhys gans Gwas Myghal po Mordon yn hwir. Ytho, henn o servis pur dha dhe'n yeth, sur ov. Dew tybyans dhymm, yn kynsa le trist. Trist on ni dhe glewes a-dro mernans Gelvinek. Mes Gelvinek a ros dhyn ni oll ertach vras a-dro dhe Kernow, oll an kanow, oll an taves. Ev a wra dyski dhyn ni yw moy a-dro dhe'n taves, an yeth Kernewek, es yn fordh dhe skrifys. Hemm yw da. Wosa annawel Irma dhe dhistrui lies enys y'n Caribbean, gorhel an lu lestri re dhiberthas Dowr Tamar ha golya war-tu hag enesow Breten Veurek ha may fo gweres bos res dhedha. Tewlys veu yn kynsa le rag HMS Ocean dhe wolya troha'n Kresmor rag praktis gwerrya gans luyow erel. Byttegyns an gorhel re beu danvenys lebmyn yn hyns nowydh. Bagasow re dheuth war-barth an mis ma rag Agan Lev 2. An keskussulyans ma a veu synsys dhe Lys Kernow rag dadhla studh an taves. Restrys veu gans an Rosweyth war-lergh an kynsa keskussulyans synsys mis Hwevrer yn Pennsans. Ni eth yn peswar bagas rag kewsel a-dro agan tybyans rag ynkressya devnydh an yeth, rag kavos moy a dyskadoryon an yeth ynwedh, rag ynkressya an gwel an yeth. Dewis an gwella tybyans rag oberi gans pragna ha dus erel, yma lies gwrians dhe wul y'n termyn a dheu. Ha meur a dhyskyblon a Gernowek re dheuth war-barth rag may fo bos res dhedha aga thestskrifow wosa seweni y'ga apposyansow Kesva an Taves Kernowek. Synsys veu dhe Lys Kernow an mis ma. Graham Sandercock o kaderyer dhe'n hwarvos. Gwir yw, otta ni yn Lys Kernow, hag y fydh meur a dus ow tos hedhyw, dell grysav. An solempnita yw gwrys rag keslowenhe gans oll an dus re sewenas yn apposyansow y'n vledhen ma, ha'ga theyluyow, ha'ga herens, ha'ga dyskadoryon, rag gwir yw bos ni dhe wul vri a henna yn gwiryonedh. Da yw gweles tus yowynka talleth dyski, ha nebes a'n klassow yw brassa ages seulabrys. Wel, yma ow treylya oll an termyn yn gwiryonedh, lies chanj re beu gwrys y'n bledhynnyow passys, hag y fydh moy ow tos. Ha pandr'a hwer nessa mis? Wel, yma yn Pennrynn gool ertach, art ha kemeneth a vydh synsys 14ves a vis Hedra y'n dre na. Dhe les dhe Gernowegoryon a vydh performyans a'n Ordinalia. Y hyllir dyski moy a-dro dhe hedna der aga gwiasva. Henn yw oll an mis ma, byttegyns y fydh moy a nowodhow der Radyo an Gernowegva pub seythen. Agas gweles, tereba nessa.